On ma sude hami apala hulahula tangkas di hamu. Jadi, betang doang, angka tari horat dia dalam kandung mau bapak. Asa angka hulahula tangkas di hamu. Songon i ma jolo nang di hamu na dua, kan? Songon i ma di hami. Bereng ma angka bapa on. Iboto on, kan? Jolo dalam dulu. Jadi, langsung ma roham di dalam rasa sohor, kena, kan? Pola tu Tuhan tadi, kita menang. Asa dapot titik, nasi nangkap di obat. Dang do kita mandok kecolongan, pola Tuhan itu betul. Ulang colongan, asa dapot kabun, mau di. Jadi, mari kita kali ini, jadi, sekolah, mau menuju ke Mas Adua, hami pe angka bapa, omak nu, bangga do, Pak. Alai molo so bujur ma di sini. Kurang do, kan? Kita beruntung, hubungan di sini. Iya, nah. Udah, Pak, kan? Jadi, ada orang yang berkata, "I ma, acau, ngadu pasahat taro ma, amang Pak Musi."